السلام علیکم، امید کناں شما جوڑ۔ ما امید کنا۔ السلام علیکم سنگتاں، ہر کجا ہے، ما امید کنا کہ وش جوڑ برابر ہے۔ جنگل ہے یار، مچ سک کمزور ہے۔ السلام علیکم، امید شما وش جوڑ برابر، اللہ شما را وش جوڑ سلامت بکا۔ مرچی یک کسانیں گیٹ ٹوگیدر پکنکے ما اتکگیں جام گونگان، یہ جاوشن جام گونگان۔ او ادا گونگ مردماں اتکا کشتا، یا ہمے واسطہ اشی نام ایر کنگ بوتا جام گونگان۔ پل ہسٹری ما نزان نے، بلے کمو انفارمیشن منا ہست مطلب دا۔ وشیں جوانیں پکنکے، میں ہما ویلوگر پارٹیاں، بارہ میں جعفر ہیں، زاول ہیں، دیگہ سنگتے گون ہیں، اور شمارا ما وشیں وشیں ندارگاں پیش داریں جام گونگانے۔ وطن ٹی نا ادب دونو بنیو باگل اسے، چمن ٹی شہران دونو نا کہ پل اسے، دونو نا کہ رنگ اسے، خوشبو دونو نا کہ زیب اسے، دونو نا کہ زیبا لا بدن ٹی لوڈ اسے، دونو نا کہ وخت نا چلن ٹی سر اسے، دونو نا کہ ساغر سامان ٹی گڈ اسے، دونو نا کہ کوہ ٹی دمن ٹی مور نا خزم اسے، لدو نا بلو ٹی زر ٹی مچی و دشت ٹی گواڑ خورے کٹی ہر کڑو درخت تٹی توشہ و بانزو نا داوڑو پالٹ پرسا، پرک برسا، شمک گرسا، دونو نا کی جھور اٹی جھور سے جھور سا ساز اٹی دونو نا کی سوز سے دڑی دیو، دونو نا کی فلک اٹی ٹوبے او دے سے، دونو نا کی پور سے بوت اٹی خلان دا، دونو جمت نے کل سے در سے ٹی اے سر سر سے ٹی پھر دونو برف سے، دونو نا کی گرو تون گڑو برغ سے، جندن سات وس۔ ازو والے دونو نا کے بل سمر رنگ سے، دوشا و تیشا تو دونو نا کے ڈنگ سے۔ تو یہ میں پشت شودے جاگہ ہیں دا پارٹیا ششتان مو را بھی الگو چیدا چروا۔ تو شمارے پر وتی جاگہ لوکیشن شمارے پیش دے، رندا سینیمیٹک و شمان کے چارتا۔ نو جو سرسری شمارے پیش دے کہ میں کوانشتگا۔ دو لوکیشن اتاں، یکے وشا دیم پہ دیم ء، اے بالکل ایشے کم سائیگ اصلا تنکا، اور ما اب ایشے سائیگ بازیں وشے سائیگ ہے۔ ہمیں دشتا نشتا، پارٹی نشتا، تیاری بیگا ہیں۔ اور جاگہ برال باز وشے جاگہ۔ بہترین وشے میدان اشتگا۔ دیمتر شما را پیش دارا۔ ہمو تیزی کنا۔ جلدی جلدی برساں۔ ایشی جام گونگانے مردماں۔ آخر دونو نا کی لمبا ہو توش سے، دونو نا کی باسنو بلوٹ گوش سے، جنت دونو نا کی اورو غلمان سے، دونو نا کی جو سے، شادنا گوز سے، نا داوڑو پاسنا، دونو نا کی تارمنا نورنا، دونو نا کی بانسری سورنا، دونو نا کی کافنا تورنا، سا دونو دونو بدن اشتنا، دونو نا خان۔ اے میں پکنک پوائنٹ ہے، اے میں چھولنی، اے میں جانور کوکنگ کڑائی بگو۔ کچک مرچی سر، کچک کا چہ گوازینتگی رستر نمونہ کڑائیے۔ و باقی جام گونگان بی بی پدا زاول ایڈٹ کتگیں کڑائی بی بی۔ زیبا داریں ہلک، دیار، زید، پنڈال، امبڑی، انکین، سجیں گون بے با۔ اوہو، بدارتے۔ اے پدا میں دکن صاحب ہیں۔ دکن حالاں دے؟ حال وش ہیں، خیر ہیں۔ آمین شما اتکگے میں باغا، ہاں؟ باغا شما اتکگاں، تی باغ گوشی چو چل نا۔ چیا کہ انی سک باز اور بیتا، چونگل بیتا، ہمیں واسطہ۔ اچھا، ٹھیک ہے بھائی۔ تو یہ میں جاگہ ہیں، یہ کسانے پوائنٹ ہے، ادا سامان وامان تے برتگا۔ عشق نشارٹے دونوں نہ کہ عاشق اس دونوں معشوق نے۔ ہاں، داد تو حالاں بزن تو پریشان ہے۔ مہر کڑائی پارٹی بنائیں تھا، پلیٹ چود کے آپ ملگ۔ پدا ہی اس کے جنگلے کمو ویو ہے پیش داراں۔ بنا اے۔ اس سائیڈ بنا آپ چاراں باریں۔ اے سائیڈ رواں کا جلدی بریں کہ اے مردم نشہ شوتی گا۔ تچاں کن، داد تچاں کن، تچاں کن، تچاں کن۔ جاپ، جاپ، جاپ۔ ہاں، انگو بر، انگو، انگو۔ تچاں کن، تچاں کن، تچاں کن۔ عشق نہ شارٹے دونوں نہ کہ عاشق اس دونوں معشوق نے، زندہ نہ شارٹے دونوں سادار نے، پاس نہ پار نے دونوں نہ کہ پیر اس چرخ اٹ وقت نہ، دونوں نہ کہ مڈی اس لوت اٹ بخت نہ، دونوں نہ کہ من۔ دادے تو کمو پشتا بچا، پشتا۔ پشتا؟ آؤ پشتا۔ چیہ؟ ہاں پی۔ ہاں پی، دائم کو تا کیا نا؟ نظم اس دونوں تینا رغ تیٹی خلی وی، دے درٹی لکھ وی خاک اٹ دونوں نہ کہ باش اس دود اس دیر اٹ دونوں نہ کہ نمب اس سود اس تو اٹ دونوں نہ کہ لوڑ اس جول اس چمر اس دونوں نہ کہ بلوم نہ بول اس چغ اس اٹ دونوں نہ کہ جلوہ و منظر خن دونوں خن تنی خف دونوں بن تنی دونوں اس ذوق اس فکر اس شوق اس اے حبیب۔ کچک کڑائی ہے، کچک دراز۔ اے پورا منا چو گمان بیگیں رستر کڑائی استاد۔ باید و ہمیش ما یاد بکنا یاد۔ دونوں نہ کہ بلوم نہ بول اس چغ اس اٹ دونوں نہ کہ جلوہ و منظر خن دونوں خن تنی خف دونوں بن تنی دونوں اس ذوق اس فکر اس شوق اس اے حبیب، اے حبیب، اے حبیب، اے حبیب۔ دونوں اس طلب اس، طلب اس، دونوں اس، دونوں اس طلب اس، طلب اس، دونوں اس، دونوں اس طلب اس، طلب اس، دونوں اس، دونوں اس طلب اس، طلب اس، دونوں اس اے حبیب۔ نو اللہ بزاں جام صاحب ء باگ بوتا، اے جام ء یا انچیں مردے ء گونگے آرتا کشتا، ہمائی مشہور بوتا۔ جام نامیں یا گونگ کشتا، نو آنگو گپاں اللہ بزاں، اے سنگتے بوتلے گونے۔ بھائی، اے وڑیں جاگہ ما ادا اتکے مرچی وا باز وشیں جاگہ، ادا اے وڑیں پوائنٹ ان جاگہ، مطلب چائے ورگ بھی مارا سک باز وش بھی۔ مطلب ورگ ما ورا کل چا بورا۔ چا بورتن ادا، ہاں۔ ورگ انچو وش نہیں، چائے پرمیشی ورگ۔ کل چا بورے دا، ورگ ما ورے۔ چا بورا۔ برابر ہے۔ برال بہترین ندارگاں، پشتے کور بھی کسانیں وشیں کورے، ششاں تئی جام گونگان، البتہ شی اسٹوری بری چیں جام مردے بوتا، شخصی بوتا کہ یہ لاتیں گونگ اصل مچے چکا وشاں کسانیں۔ آئی مچے چکے چیزے کشتا، ہمشے نام انچو ایر بوتا۔ البتہ پورے اسٹوری نہ دانے، ذہن ہمیں چکا تک کار ہے ہمیں دا تک۔ منی حسابا ہمیں قصہ بھی بھی۔ او کسے زانتے، ادے بارا او جلا لازم ہوتی، لیکاں بدا۔ یہ ما وتی سامان بچتگیں ایر کتن، کس پکنک کہتے ہیں۔ یہ جائیں بڑا سہولتیں یہ واسطہ۔ امید کناں شمارا یہ ویڈیو دوست بیت اور چینل لائک، کمنٹ، شیئر، سبسکرائب بکنے اور وتی وتی کشیگانی خیال بکنے۔ اور منی کوشش ہمیشہ روچ پہ روچ نوکیں ویڈیو، نوکیں جاگہ شمارا پیش دارا۔ اور اسی واسطہ شمے سپورٹ اللہ میں، شمے سپورٹ منی سبسکرائب کنگے، ویڈیو شیئر کنگے دوست بھی، اور وتی وتی کشیگانی خیال کنے۔ ہر کجا ہے سلامت بات ہے، وتی اور یک رندے پدا وتی کشیگانی خیال کنے۔